Ndasitambĩĩsye. Lakini yu ĩla taendie tavika vaa mũomonĩ weethĩa mbana, wĩsĩ twĩ aini atatũ. Mbana ĩla ĩtũmĩkĩte vu nĩ ya mwini ũva? Ũmwe. Okay, okay. Na ũsu wetha wĩ thĩna mũnene mũno. Ĩ kweli. Kũu nĩ kwasya ata? Ve mũsolo waĩ vo wa aini aa angĩ elĩ maikese kumĩla mbananĩ. Okay. Na yu twoka takũlany'a ĩ, ya, nĩ na wasa Nzewanĩ. Wethukĩĩsye wathi ũsu nĩweew'a naĩtye nĩneetie wasa Nzewanĩ kando nduma. Ũkũlany'a ĩndĩ kwa vailye ata ĩndĩ Yĩema ĩ, mbana ya nĩkĩ ĩmwe nĩkĩ? Ĩ. Aini na atatũ, mbana ya letha soletwe ithyonthe twĩ atatũ. Kĩendee kyaũ kĩ? Wasa Nzewanĩ ambĩa twĩte masponsor. Nũndũ yu kĩĩ kĩonekana ĩ. Tondũ ona ngalama ya kũvangĩthya ii ndanzi, kumya mathangũ, atumĩa asu mayaĩtĩkĩla ũtũtavya. Mavangaa mavindĩtwe? Ĩĩ. Ti mwini ũmwe nzangũ, na mũtumĩa ũngĩ mũasa mwiũ, inyũ yasa. Yu atumĩa asu mayaĩtĩkĩla kũtwĩa vaa ve ngalama tũkwenda ũtũmĩa, kana kĩla tĩkatũmĩa nĩ kĩna na kĩna na kĩna. Aiye, kũeawa tũmavisa, na twĩthĩsua mũno yũmbanĩ. Basi. Tyo. Ũu ethĩa yu ngalama no tamo maũngamĩte syonthe. Ĩĩ. Me moka. Lakini kwĩ ndanzi ingĩ ta ya Kilifi twakĩtĩte ũvangĩwa. Ndanzi ila mavangĩthisye pengine, ndonya kwasya magharamikĩie. Ndonya no Changamwe. Nĩ ya Changamwe na Bambos. Kongowea. Kongowea. Aya, yu Yĩema mwalikile yu mwethĩa mbana yandĩkĩtwe mũndũ ũmwe. Na ndanzi nĩ ya aini na atatũ. Aini na atatũ. What happened? Mwalikile stage. Ndanzi ĩnesa kwambĩĩa yu. Bado yu yĩkĩte kwĩpa mbana, bado yĩkĩte kwamba. Ĩĩ. Ya. Na iyo nĩ yasetiwa. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩ kyambwa. Na aũme ala mambĩĩsya stage nĩmevanga kũkĩlya. Na yu nĩw'o twatundumie twasya, nũndũ yu kĩnze nĩkyavangwa. Kĩla kĩndũ kyonthe nĩkyavangĩthw'a. Twĩte masponsor kando. Okay. Mwamba ũtunduma. Ti atumĩa matwĩa tũmavisa, ĩko twamba ũtunduma ta atumĩa. Ĩla twametie kando nĩtweew'anie iya, mbona mbana ĩ vaa nĩ ĩmwe na twĩ aini atatũ? Na kĩla mwini ethaa na mbana yake, mũtumĩa ũtatwĩa kĩla mũndũ ambe yake. Ĩĩ. Matwĩa yĩ, na nĩ makosa malikile, na nũndũ nĩmalikile, ekaiye. Twa kwanza tunye mbana. Yu twakũlya mbana na nĩyambiwe ĩ, ve maana mau makunya. Aya, twasya nĩ sawa sawa. Kwanza wasa Nzewanĩ ambaĩwa w'o, mavanga ũsyoka Nairobi. Ya. Yu vau wethĩa yu kuona kuwepo. Kũvaĩ mwĩw'a. Na nginya wĩlika mbandi nene, na kwĩna mbandi yaku. Na ũkĩta ũkũna, na ũsu ũkĩta ũkũna o taku. Yu nũtw'ĩka mũthũkũmi wake. Ĩthangũ yĩla yambĩtwe mũtaanĩ yonanĩtye Nditũnĩ, Nzewanĩ na Kasikeu. Lakini mbana yandĩkĩtwe mwini ũmwe. Yandĩkĩtwe mwini ũmwe. Okay. Atumĩa angĩ malika vau. Yu asu angĩ me postanĩ kũya mtaani maĩ va? Nĩw'o twonie ve kĩnyama kĩendee. Na tweetana twatunduma ĩndĩ. Tweew'ana nũndũ makosa aimwĩkĩie. Neewa sasa ĩvanĩ tũlio na ndũkathi. Twĩko kĩla kĩkwosanw'a vaa mũomonĩ. Ona andũ ma mũomonĩ, ti inyw'ĩ mũetie, ti inyw'ĩ mũmesĩ nĩ ngany'a na ngany'a. Andũ menyu. Ithyĩ tũyenda ũmanya. Nũndũ nĩmũvangĩthisye kĩilye ũu kĩilye. Bora masavu methe me katĩkatĩ. Mũikese kwongelwa lũsani. Aĩ mwasye ninye mwĩkie, ninye mwĩkie. Ithyonthe tũkĩte wathinĩ. Mũtumĩa mũasa mwiũ, na mũtumĩa ũsu ũngĩ mwini matwĩa nĩ sawa sawa. Kwakya masavu tũkeeka katikati. Katikati. Lakini ĩla kwakya kwavikie. Yu matwĩa utambĩte ũvika kwakya. Yu nĩmwalika yu bado Yĩema, nini, mbana ĩsu yambĩtwe vau. Walika stage ya Yĩema. Nĩnalika stage ya Yĩema. Wasũngĩthya. Nasũngĩthya stage ĩla yakwa. Nake mwana ũngĩ wasa Nzewanĩ nake alika asũngĩthya. Asũngĩthya stage yake. Asũngĩthya stage. Ũsu wĩna mbana nake alika. Ona ndasũngĩthya. Yeah. Kwanza eka. Ũsu ũngĩ ndasũngĩthya. Alika stage. Aka. Yu ũsu ũngĩ syethiwe syĩ sarakasi. Yaani mechanical. Ndasũngĩthya. Avangie ngita nĩyatua waya, mara cable nĩsyatusa. Mara settings nĩyanangwa. Ĩĩ, na we ndekũ ndaikata. Ndeũkũna. Kilasi kyake ti kyu kya ũkwatanasya waya ali kinyo. Asi. Na mbana nĩ yaku. Na mbana nĩ yake. Maenenangany'a etiwa, management syokise syatwĩa valũa ũla tinengetwe vaa atumĩa, masaa nĩ ta mavanga. Okay. So, sasa ni ma club kana management ya club kana Management ya club. Okay. Ini ngikutira valũa ũla mwithaa mũnengetwe permit. Okay. Kuna kwa masaa. Ũndũ wa mbandi itatũ nĩ no lazima ũfix masaa kana mbandi yonthe, kĩla mbandi ĩkũne. Vathalwa yu weethĩa mwana ũsu ndanakũna. Ndanakũna. Basi. Lakini mbesa mũomonĩ nĩsyũmbaniw'e na syũmbanĩtw'e. Shabiki nĩsyookie. Shabiki nĩsyookie. Kwanza nĩkwausie. Student nĩsyalikile wathinĩ. Ningĩ syo mwene syambĩte ivanga tandũ. Basi. Na ĩndĩ kwakya syavika. Mwana ũsu ndanasũngĩthya. Lakini masavu onthe melekele mũndũ wa kwake, na atumĩa mũasa mwiũ. Nĩmo mena masavu. Kwakya kwavika atumĩa asu mayaenda tũmanye twĩka ata. Aje. Kana mwĩkie ata. Tweawa masavu nĩ tũconsult. Kĩla kĩndũ nĩ twĩka masavu. Ari mu consult. Ĩĩ, nĩmeĩka masavu. Na twamba ũthiũthi ũmwanga, twokĩla, na mwasĩ mũkũnĩa simũ tũkomania vandũ. Ĩĩ. Na twĩku, Mwatũlĩa? Twatũlĩa. Twamba kuma ũu twathi ũthambĩa ũkũndũ. Yu twatũlĩa naku Masai Beach naku, twatũlĩa twesa kuma ku twoka ndanzinĩ ĩngĩ ĩndĩ yu Changamwe. Yu mwoka Changamwe yu? Changamwe ĩndĩ. Bado mbandi ĩtambĩĩe, mwambie ũzungumza ĩ kana mwokĩlilye mbandi bado? Bado mbandi ĩno ĩtanambĩĩa nĩtweetanie ĩngĩ na twaneena. Lakini yu vaa kũneenanĩ, tweewa vai kĩndũ kĩĩsaete thĩna, nĩtwaneenie. Nũndũ nĩtweew'anie masavu aa ma mbandi itatũ nĩ katĩkatĩ. Atingwa ke change kĩkalika va. Kĩkalika vo. Kanzi twakũnea Changamwe yathela. Yu bado mosete mũomonĩ. No, mosete, mosete mũomonĩ, no, mosete. No, mosete. No atumĩa asu elĩ. Mũtumĩa Mwasamwĩũ na mwana mũsiki ũũ. Okay. Nĩmo mosete. Aya, waĩ ũlika vaa mbananĩ, ũikwĩthĩa viso wake wĩkĩtwe wĩ mũnene, viso wa Yema mũini, na viso wa Nzewanĩ mũini. Mũtumĩa Mwasamwĩũ ndeva? Ndevo, ndevo mbananĩ. Lakini sa, mũtumĩa Mwasamwĩũ nĩwe mwathũkanĩsye wasya athei. Okay. Itanambĩĩa nĩwe wambaa kwosa mic. Akamba ũkethia mashabiki. Akasya one, two, three, kamata. Tũkamba. Kama. Naenda one, two, three. Aiwa, twĩtha tĩili ona nona. Mwini ũla ũkwambĩĩsya saa sya nona nĩ Yema. Stage ya kelĩ. Mwini namba ilĩ nĩ Nzewanĩ. Mwini namba itatũ nĩ Kasikeu. Na kyathĩ kĩla kĩilye. Kabisa. Kyathĩ kĩyambĩĩa, twĩkũna kĩnzĩ, twĩkũna kĩnzĩ. Kongowea yu Changamwe mwakũna tamina. Twakũna tamina. Nĩ mwathi mwatũlĩa. Nĩtwathie, nĩtwathie, masaa maine sa kwĩkwa. Yu vau kĩla mũndũ wĩvangĩte kĩmũna. Nĩw'aa atumĩa asu mayasya nĩmaũĩa andũ lĩu kana makeka. Nyie ndyaĩ mũndũ ũsu. Ĩ? Yaani wenda maanĩsya mauma, mauma vaa Kilifi. Vaa university. Mwakũna mwaamũka kwakya vai mũndũ. Masaa maine sa kwĩkwa. Kwata sya accommodation. Aiye, masaa maine sa kwĩkwa. Sya thũkũma kuma vandũ vaseo. Aiye, athũkũmi makua wana ngalĩ. Yu nĩ expense ila, oh, okay. Yes. Ala maenda ũthyũmũa nĩwe weka expense. Aiye, ti nyie neka expense. Expense yonthe athũkũmi maĩ makwataniw'e kyatwĩka kĩndũ kĩmwe. Oh, athũkũmi wethĩa yu stage, athũkũmi onthe me vandũ vamwe. Ĩĩ. Makua ngalĩ, makua vandũ vamwe onthe. Ene. Okay. Andũ ala ti kĩvathũkany'o vau nĩ ithyĩ aini na mũtumĩa Mwasamwĩũ. Okay. Aya, yu mauma Kongowea yu. Nĩtwauma, so, nĩtwauma Changamwe. Changamwe yu. Twathi Kongowea. Twaitavika Kongowea, kĩnzĩ kyaitavangwa ĩngĩ. Yu vau ko ndĩsĩ management yeethĩiwe yĩ nthũku vyũ kwanza. Okay. Ĩ management vau yaĩ poa vyũ. Nũndũ ona mũtumĩa Mwasamwĩũ ndyaĩsa ũmwona. Nĩtwalikile mũomonĩ na aumaala. Ĩndĩ vau Kongowea vaĩ na andũ ĩ ndanzinĩ. Vyũ. Na ajabu nĩ kwamba, kwakya atumĩa asu ona, ĩ ndanzi yĩendee nesie kwona mwini ũla wakwa yu nĩnaa nake. Newe wĩ mũomonĩ ũkwosa mbesa. Ĩ? Yu mwini ũla wakwa nĩlikaa stage nake. Nĩwe maiya mũomonĩ. Yu mũthũkũmi ũla wakwa. Nĩwe ũkwosa mbesa mũomonĩ. Nĩwe ũkwosa mbesa. Na ndasi twakũna nesa. Ya Mamboys. Okay. Saa syakwa syavika mwini wakwa okĩla oka twaina. Asyoka ĩngĩ o mũomonĩ. Mwasyoka mũomonĩ. Wathũkia. Asu angĩ namwathũkia moka masũngĩthya, ũla ũngĩ oka asũngĩthya. Kwakya saa sya ũthyũmũa. Vataingwa kĩu. Yu vau kĩla mũndũ wevangaa kĩvyako. Ai, ĩsavu yĩĩ yosawa mũomonĩ siku isu, vaa Kongowea. Thĩna mũsanii ũũ mwenzetu. Okay. Nĩwe ũkũ, nĩwe kĩla kĩndũ, nĩwe kĩla kĩndũ kyonthe. Kuma ũkũmi waku wosa kĩla ũmũnanga. Ai mũtwae, nĩngetha amwianĩsye na mũndũ ũngĩ wake. Oh. Okay. Yu mũthũkũmi ũũ wakwa nĩwe ũkũna stamp. Mũndũ ũũ ũngĩ wake waosa mbesa. Nĩwakwatya? Kwakya masavu twĩĩka, twĩamba ũthi tũthyũmũange vandũ ose atumĩa nyũmba ilĩ vau. Na inalike ĩmwe nyũmbanĩ isu sya atumĩa asu athũkũmi na athũkũmi, na athũkũmi, na athũkũmi. Makoma vo. Na athũkũmi. Aya. Kwakya wavika ĩ, mũtumĩa Mwasamwĩũ akũnie simũ, aũngye vau nza kĩlavu. Asya nĩ saa sya kwambata nyau. Nairobi. Tiwona endie kuma ina makũlyo ndi. Na nĩ saa sya kwambata Nairobi. Ona vataĩ ve kwesavu kana twĩkĩia. Kana twĩkale nthĩ tũkũtũkĩkie. Nĩ saa sya Nairobi. Vave ũ, vave ũ, tũlike ngalĩnĩ. Maĩ na ngalĩnĩ, maĩ na ngalĩnĩ. Simũ. Ake. Nĩmo mese nũndũ meũkũnanĩa simũ. Okay. Aya, twalika ngalĩnĩ. Athũkũmi, nalika ngalĩnĩ na mũthũkũmi wakwa. Na kĩiliu nĩ kya Yeova. Okay. Nũndũ mũthũkũmi wakwa etũmĩla. Atumĩa ala angĩ ona mayakwa nzoti yao me kyaũnĩ. Na ngalĩ yokĩla yu? Na ngalĩ yokĩla. Yeah. Tũyĩkũvika Saba Saba nĩw'o nakũlilye atumĩa asu ĩ. Ĩndĩ yuyu nĩtwauma Mombasa. Na mũndũ e Mombasa. Mũndũ wa vata wenyu. Nũndũ wa mbandi. Nũndũ wa mbandi. Nĩwaĩlĩte kwĩtha na kĩndũ yu mũvuko. Bas. Kũkavika vau. Masavu mweaĩsa ũkwata ona kwota mwamba ũtũnenge kĩndũ. Ũkethĩa at least no nĩsĩ na. Ũkethĩa in case no nĩsĩ lũvano nga wanathi. Ona njũkũ. Kana njũkũ. Atumĩa asu mambĩa nyie masavu onthe tũkeka twambata. Twamba ũthi. Wamba ũthi ũtũlĩa. Watũlĩa mwambata yu? Twambata. Tokũvika Makĩndũ namea ndiĩlawa vaa. Nũndũ kwenyu nĩ kũ. Mambĩa na nĩwĩsĩ ũndũ tũkwĩka. Mwini ũsu yũngĩ. Mwini ũsu mwenzangu ambĩa. Nĩwĩsĩ ũndũ tũkwĩka. Waigua mbolika. Sha twambata Nairobi. Tũtwĩke masavu. Na twamina ĩka masavu. Nũmbona simũnĩ. Nũmbona simũnĩ. Mpaka wa leo nonetele. No wetele kuona na ina simũ? Wathi onetele. Bado wathi aema ũsũngĩa. Nonetele tona yu. Ndiaĩsa ũmwona simũnĩ. Ona yu mũndũ ndwaĩsa ũmwona. Ndiaĩsa ũmwona. No twĩtawa interview nake. Na twetwa. Ũyona ikwatanga simũ, ũyona tokwenda. Ndiona tokwenda ndũme. Na mũkũlya ũyĩthĩa atĩ, yu nĩ ta mũndũ ũtekũelewa mũtumĩa ũsu wakwa. Okay. Okay, okay, sawa, sawa. Ũla mũndũ wĩthaa na ka patience ka kweteela. Ethĩwa ũneteile wĩw'a wano. Nĩ nĩneteile new'a nano. Na navanga Yema niende nĩkime na wathi. Ũkũne na wathi? Ĩ, nũndũ yu atumĩa ana makũnĩa simũ mayosaa. Neka ta mayĩw'a. Kwoou kavaa ngũlye na wathi. Na nyie naina wathi nĩeleetye kĩla kĩndũ kyonthe ũndũ kwaendeie, ũndũ kwekiwe, ũndũ kwekiwe. Mpaka masavu ona ũmũnthĩ no tweteelete. Ona yu nonete. Ona yu, yu ndũnena no. Ona yu, yu noneteelete. Okay. Ĩ.